Thog Tòmas Mac a' Ghobhainn a' chiad taigh-solais dhan Bhòrd an seo air Rubha a' Chinn Àird, an iar air a' Bhruaich. Chuireadh crìoch air aig deireadh a' bhliadhna 1787, 's chaidh a thogail air caisteal bhon 16mh linn le Lord Saltoun. A rèir beul-aithris, tha taibhse nighean òig a chuir às dhi fhèin a' tadhal air na sgeirean fon chaisteal. Chaidh an làmpa fhèin a chur ri chèile am bùth-ceàird Mhic a' Ghobhainn ann an Dùn Èideann, is a thoirt gu Rubha a' Chinn Àird air bòrd soithich. Chuireadh na àite san t-Samhain ann an 1787. B' e Seumas Park, caiptean mara a bh' air a dhreuchd a leigeil dheth, a' chiad duine ann an Alba a chaidh fhastadh mar ghlèidheadair taigh-solais. Fhuair e àite-còmhnaidh an-asgaidh, tastan san oidhche agus fearach airson aon mhart. Bhathar a' moladh taigh-solais a' Chinn Àird fad is farsaing, cha mhòr. Sgrìobh sgiobair às na h-Eileanan gu na Coimiseanairean ag ràdh riutha, ma thèid coimhead ris an t-solas cho math 's a bha e nuair a chunnaic mise e, bidh e nas fheàrr na solas sam bith eile air a' chladach. Tha solas Rubha a' Chinn Àird a-nis na thaigh-tasgaidh. Na bhroinn chithear sàr eisimpleirean de theicneòlas taighean-solais an 19mh linn. Tha Rubha a' Chinn Àird a' toirt blasad dha-rìribh dhuinn de dh'obair sheirbheis nan taighean-solais. Chì duine iomadh rud, bho na leansaichean deàlrach Fresnel gu uidheamachd fillte stàilinn is uair a chùm an solas a' tionndadh. Bha dà rud gu lèir iomchaidh ann an saoghal luchd-glèidhidh nan taighean-solais, puingealachd agus glainead. Rachadh coimhead ris an uidheamachd gu cùramach, mar gum b' e leanabh a bh' ann. Thug Mac a' Ghobhainn comhairle air a' chiad neach-glèidhidh, stèidh dòigh-obrach a bha gu sìorraidh ceangailte ri Bòrd Taighean-solais a' Chinn a Tuath. Bha aige ris na h-uinneagan agus na leansaichean a ghlanadh, gus am biodh lasadh na b' fheàrr annta. Tha e iomchaidh gun tèid seo a dhèanamh, no cha bhi uiread de bhuaidh aig an t-solas. Chaidh solas Rubha a' Chinn Àird a lasadh air a' chiad latha den Dùbhlachd ann an 1787, 16 mìosan an dèidh dha na Coimiseanairean coinneachadh an toiseach. 'S e an tùr beag mu choinneamh a' chaisteil an solas ùr, sgiobalta, fèin-ghluasadach agus a' ruith air cumhachd an dealain. Teicneòlas an latha an-diugh, an uchd teicneòlas na linne a dh'fhalbh. 'S e fìor dheagh thoiseach tòiseachaidh a bh' ann an solas Rubha a' Chinn Àird, ach bha deuchainnean mòra air thoiseach.